Walin ti' kaw xwoche wab'e ab'ix munil Itz'at. Yaxkam okoko ch'en jab'e nixte son. Yaxkam ach kokuy jab' xub'al uko b'eyb'al. Jab'e jab'ix munil Itz'at, yin ch'en Santo Hermano Pedro Radio, 98.1 FM. Yin lunes masanta viernes, yin skanh q'inal yet sq'ejb'alil. Walinan xwoche wab' xub'alan.